ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱦᱮᱯᱤ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱢᱟᱥ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱛᱚᱱᱛᱨᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱭᱩᱱᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱩᱞᱚᱱᱟ ᱚᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱤᱭᱩᱱᱤᱠ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱛᱚᱱᱛᱨᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱵᱤᱥᱥᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱟᱲᱟᱣ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ 15ᱴᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ 300 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱯᱨᱚᱯᱷᱮᱥᱤᱡ, ᱡᱤᱥᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛᱵᱟᱬᱤ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱯᱨᱚᱛᱤᱜᱽᱜᱟ, ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱤᱥᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱴᱤᱠᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱮᱱᱮᱥᱤᱥ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ 3 ᱨᱮᱭᱟᱜ 15 ᱨᱮᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱫᱚᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱟᱢ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱥ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱥ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱮ ᱜᱷᱟᱹᱞ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱰᱤᱢ ᱜᱷᱟᱹᱞ ᱛᱟᱭᱟ᱾" ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱡ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱮ ᱜᱮᱡᱮᱨᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱮ ᱵᱤᱱᱟᱥᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 20 ᱨᱮ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱩᱸᱣᱟᱹᱨᱤ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱤᱥᱩᱣᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 700 ᱥᱟᱞ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱥᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱵᱤ 7 ᱨᱮᱭᱟᱜ 14 ᱨᱮ, "ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱭ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱥᱮ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤᱭᱮ ᱵᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱦᱚᱲᱢᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱤᱢᱟᱱᱩᱭᱮᱞ ᱫᱚᱦᱚ ᱛᱟᱭᱟ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱞᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ 2 ᱨᱮ 5 ᱨᱮᱭᱟᱜ 12 ᱨᱮ, ᱞᱩᱠ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 26 ᱟᱨ 35 ᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱤᱠᱷᱟ 5 ᱨᱮᱭᱟᱜ 2 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, "ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ, ᱮ ᱵᱮᱛᱞᱮᱦᱮᱢ ᱮᱯᱨᱟᱛᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱦᱩᱫᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸᱢ, ᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱨᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣᱤᱡ ᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱡᱩᱜᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱫ ᱦᱚᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱚᱥᱛᱤᱛᱛᱚ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱛᱷᱤᱭᱩ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 1 ᱨᱮ, ᱞᱩᱠ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 4 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 6 ᱨᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱛᱞᱮᱦᱮᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱡᱤᱥᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱵᱤ 7 ᱨᱮᱭᱟᱜ 14 ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 21 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 23 ᱨᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, "ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱚᱜ, ᱚᱱᱮᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ, "ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱠᱩᱸᱣᱟᱹᱨᱤᱡ ᱫᱚᱭ ᱵᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱦᱚᱲᱢᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱤᱢᱟᱱᱩᱭᱮᱞ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱚᱨᱡᱚᱢᱟᱭ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱤᱥᱥᱚᱨ᱾ 5 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱟᱵᱨᱟᱦᱟᱢᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱡᱮᱱᱮᱥᱤᱥ 12 ᱨᱮᱭᱟᱜ 3 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱵᱨᱟᱦᱟᱢ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱵᱚᱦᱚᱨᱟᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱵᱚᱦᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱟᱹᱥᱤᱥᱟᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱟᱹᱥᱤᱥᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱩᱥᱴᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱢ ᱨᱮ ᱵᱚᱦᱚᱨᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 1 ᱨᱮ, "ᱟᱵᱨᱟᱦᱟᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱫᱟᱣᱩᱫ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱸᱥ ᱵᱩᱫᱟᱹ ᱯᱩᱛᱷᱤ᱾" 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱤᱥᱟᱠ ᱟᱨ ᱡᱟᱠᱚᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱸᱥ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮᱱᱮᱥᱤᱥ 17 ᱨᱮᱭᱟᱜ 19 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ 3:34 ᱨᱮ, ᱱᱤᱭᱩᱢᱮᱨᱤᱠ 24 ᱨᱮᱭᱟᱜ 17 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱛᱷᱤᱭᱩ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 2 ᱨᱮ᱾ 7 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱡᱤᱦᱩᱫᱤ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱡᱮᱱᱮᱥᱤᱥ 49 ᱨᱮᱭᱟᱜ 10 ᱨᱮᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, "ᱨᱟᱡᱽ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱦᱟᱜᱼᱟ ᱡᱤᱦᱩᱫᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱯᱷᱟᱭᱨᱟ ᱜᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱞᱩᱠ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 3 ᱨᱮᱭᱟᱜ 33 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱦᱤᱵᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ 7 ᱨᱮᱭᱟᱜ 14 ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱟᱣᱩᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, "ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱫᱷᱟᱣᱜ ᱟᱨ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱫᱟᱣᱩᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱨᱮ, ᱦᱚᱠ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱸᱫᱷᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨ ᱴᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱚᱭ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱹᱫ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱟᱫ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱞᱩᱠ ᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 32 ᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱨᱢᱤᱭᱚ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱨᱢᱤᱭᱚ 31 ᱨᱮᱭᱟᱜ 15 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫᱟ, ᱨᱟᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱲᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱭ ᱦᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱨᱟᱦᱮᱞ ᱟᱡ ᱨᱤᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱭ ᱨᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱤᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱟᱲᱮᱡᱚᱜ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱵᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱢᱟᱛᱷᱤᱭᱩ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 16 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 18 ᱨᱮ᱾ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱢᱤᱥᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱱᱟ 700 ᱥᱟᱞ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱦᱚᱥᱮ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱴᱷᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ 11:1 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱥᱨᱟᱭᱮᱞ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱥᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱛᱮᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱛ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱨᱟᱝᱜᱚᱛ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱡ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱥᱮ 11 ᱨᱮ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 14 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 15 ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ 18 ᱨᱮᱭᱟᱜ 49 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱯᱤᱥᱤ ᱠᱚ 3 ᱨᱮᱭᱟᱜ 4 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 6 ᱨᱮ᱾ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ 45 ᱨᱮᱭᱟᱜ 6 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 7 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱱᱤᱭᱮᱞ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 44 ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ 45 ᱨᱮᱭᱟᱜ 6 ᱟᱨ 7 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱜᱮ, ᱡᱩᱜᱽ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱡᱩᱜᱽ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱜᱮ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚᱢ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱚᱫᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱛᱮᱭ ᱚᱡᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱠ ᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 33 ᱨᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, 30 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 33 ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱫᱩᱛ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱤᱭᱟᱢ, ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱟᱭᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱢ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱚᱴ ᱩᱛᱟᱹᱨᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱤᱠᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱟᱯᱟᱛ ᱫᱟᱹᱣᱩᱫᱟᱜ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱠᱚᱵ ᱜᱩᱥᱴᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾" ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱚᱛᱛᱚ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ 22 ᱨᱮᱭᱟᱜ 9 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱠ ᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 40 ᱨᱮ᱾ 14 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱨᱟᱡᱟᱭ ᱱᱟᱢᱩᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱵᱤ 9 ᱨᱮᱭᱟᱜ 6 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱞᱠᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱛᱟᱨᱮᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢᱚᱜᱼᱟᱭ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ, ᱥᱚᱥᱚᱞᱦᱟᱭᱤᱡ, ᱡᱚᱨᱚᱝ ᱤᱥᱥᱚᱨ, ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟ, ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱨᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ 2 ᱨᱮᱭᱟᱜ 2 ᱨᱮ᱾ 15 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱟᱫᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱭᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱟᱫᱚᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱫᱚᱢ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ, ᱩᱱᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱭ ᱢᱮᱴᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱟᱨᱟᱝᱜᱚᱛ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱭ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱭ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱮ ᱢᱤᱫ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱛᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱩᱥᱠᱩᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ